Hamae, dae ke rencana ne'e nika wali. Nika mpa dae, labo cou? Labo dou siwe ni, masa labo kari'i jompa? Iyo dae, siwe romo pala cou ku? La Mega Hamae, dou ari Mbojo kota ede. Aina dae, wa'ur pata ba mada dou aka ka. Dou kananu ntau rahi tipu ncau ka. Bune wali bade kaim Hama? Nggara janda ma kabene ndede si dae, wa'ur hafa mpoi ba mada kalisuna. Pala rece ba nahu nika re, na ngawa nggahina. Ina dae, julukan sia ka dae Ratu Kela. Nontap ra itam saremba tembe ede. Kone ma ntau bengko kana wa'ur iu tipu. Pokoknya ma nika si labo sia aka dae, ka'a ba mada uma. Alae wa'ur loa wa'a Honda la Hama re. Maka ceku nahu ma loa poda, nahu ma kadisa nawa ke. Nangi Honda sanaru ncai, ma'alum rai kai gigi satu ncau. Kadisa jamu nawamu, ngenge deka ba aspal pede re, manangi oraku. Nahu wunga deka na'e nawaku, kone Honda re kangaha ba nahu. Nggomi ke Hamae kana'e nawa ncau, au ncau ku makura? Luba ja akan dae nahu ka, kone janda wa'ur kabene ne'e na nika labo. Ain du ngango, bera sana kaina re. Caru wali elim re, seakan-akan nggomi ku di ma iu re, laina nahu. Janda be si ma ne'e nika labo dae nggomi re? Wara janda kabene ma viral ti ntau spasi re. Tio jaku bibit bebet bobot dou ampo rece nika ni. Kabade ba nahu janda ede ni. Ne'e mu pehe ngaran de ai wali na, janda ede si na wa'ur mami mada. Bau ncau si ngango kai nggom doho ke? Dae mada ka na ne'e nika labo janda kabene. Pala wati tio na bibit bebet bobot janda ka. Harus di tio romo ede ni, karena di mori labo wa'u, laina di mpa'a kamori labo. Hahaha. Aina sumbi Pak RT. Kamori ba ndoke, lain kamori ma kalai. Nika romo re urusan ma sakral tilom lalone, harus di tio. Keturunan, au supu na, bune agama na, bune ade na. Aina pana hura-hara nika, rumpa deka ma siwe ma ntau rahi tipu re. Ncihi Pak RT. Iyo ni, tisi ca'u dae nggomi pede re, ngoa pa nahu ni, ma daro-daro ndede re, nahu pa ma kamoci na. Ma nono kaiku ba nawam ita Pak RT. Pai loa di pinda bune tentara polisi ita ke Pak RT, tapra pinda ele Papua.